Kprcham cha raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl Maa 15, buli kum mtkiu na. Malam 1. Kum tkiu thung, kum tkiu klung dok len lei khimkhei naanni ado plat piik raan. Malam 2. Ungu len lei ado plat piik raan, mleija hava ven hin sum chai kupthok piik mii khimkhei va kum tkiu mklung dok bi ava mdupthok piik ra Mukpu ngi kuplat piik mdo priam leiji mma mu u mnau ava mdo plat piik ra. Malam 3. Klok paam ki mii hin kupthok piik mkuthu bi ava adolo raan, pdainu ami asingrel in thung va a u anau in ado plat piik raan. Malam 4. Pdainu naan thung va arlek seti sra miilai am ni me, mleija arau ado phaak sa raan paam ava naan Mukpu Rinpu ngi suthat kpii ra. Naanni Mukpu Rinpu krol arya da mpau the aptroi sa in bi, tunni nei pau ado kuptrum piik in pau ren rek mkheng ngi ado plat raan tuk asut dei san. Malam 6. Mleija Mukpu ngi Rinpu pau rel rek suthat nda piik dok leiji klok paam ki, paam pi knem puk rek hin sum chai ptho naan di, pdainu naan va naan hin ki sum chai arpu ni man ti. Ungu klok paam pi rek knem puk tun pal na snaan di, pdainu mmaan na ayu pal naan ni me. Ungta naan Mukpu Rinpu do piik sa akhu paam in thung ki a u anau in kumi khat ti sra ikurthuk sora paam thu ado paltri dat in mkurthut bi, naanni akhut altru da plung ado psel psuk in ro ni me. Malam 8. Pdainu talu talu thung dat joso mma dokrin ado tlat piik raan. Mma dokrin khimkhei khut kiking ban kiam ado tlat piik raan. Malam 9. Ungta kuplat piik kum rek mkurkhum nara kvei dar dar mkurthut leiji kum tkiu nam trut nara knai tek sa a kdingi plung thu binda man a u anau in sra miilai ava miksir kakhang ngi suda mhin do khat le aptho piik num man bi ayup sul in sora mma ngi Mukpu hin mtra bi pnu arvei snaan di. Malam 10. Naanni sang thlak taki lemna ngi ado psan ya ngi ado piik sa raan, ungu naanni ava atlat in bi Mukpu Rinpu suthat akpi api san don le anong tlat naan kheng thu suthat pas naan di. Malam 11. Mleija paam khat thu naan, paam khat thu mata khu khat thung va sra khat luak am kma ro me, ava leiji naan hin nei pau ptrum nu kithe a naanni khut kiking ban kiam atlo inra apaam thung ki sra mii le kikring mii rek ka apurdon piik in su or rek hin tlat ra nong. Malam 12. Naan a u anau in Hebru mii a khat snu don psel don ahin thani kiur mambi de yur dok mii ava naan va kum truk sop klaura ungu kum tkiu mpak bi mma ava kinte ke ado plat pthi raan. Malam 13. Ungta naanni apsun pthi in thung va mkhut thu do khat le kipsin kma ado sip thi in ro ni me. Malam 14. Mukpu ngi suthat ado tpiik sa in thung ki sum chai don, don khal don, cha som don, rik rau di don, plung knei ye khut lum, plung kngam rek rek ki mubor ado persim piik raan. Malam 15. Suk ori Ijip paam thu a am in ava naanni adu bin pak raan ungu Mukpu Rinpu ngi naanna adu tuklan piik in au leiji tunni ngi hava pau ava nei adu kuptrum piik in. Malam 16. Pdainu sunni nangi sunni mangi dida naan in mii mkheng mma ngi vonsat loda karman dok ki kthem kuthut bi au dil rongi mma va turngut buli priu vi makna adu vu piik raan ungu mren kum pungi thloi snandi ungta su yor mkuthu bi mma rukka anta jik ki tronandi. Malam 18. Ungta mma ngi kinteki sun sda joso va alek sati persat nara am ni me, mleija kum truk lek thu mma ngi sra or ardaman mtrim dati sop adalo tlo chaak in. Ava leiji anong thlot in mkheng thu naan Mukpu Rinpu ngi suthat akpi srang in. Pabul rukri thok ki don khal dupluk. Malam 19. Ungta rukri thok ki don khal dupluk pa va Mukpu Rinpu dom kuthut leiji msik ki adu punkai dok raan rukri thok ki silpa va nong adu psuk in roni me anta lulu ngi kel ram ava mumul ngeu roni me. Malam 20. Mukpu dok sol mun au thu kum knem mi naanni Mukpu Rinpu angi hungka in mii mkheng thu adu chaak raan. Malam 21. Pdainu langla me mleen klim kbi kum mata kieng mik ktot mata mdung ksang kuthut bi va naanni Mukpu Rinpu angi tlaiji kdon roni me. Malam 22. Naanni akhu paam thuni skhi le sarja adu chaak in lulu ngi kubur mii rek kubur ma mii rek va adu chaak rora. Malam 23. Naanni sahi ki helam chi adu chaak in roni me ti kuplong heppi dul tun adu plon pthi raan. Valim avang tunni ki Nowlam Knowl Maa 15 ta prcham mini kari arsakin kai. Sapan prong suthan na ipi sang sa Jisu ni.